Phung ayŏng adei, drei pŏk hlăm hdruôm hră Y-Luk kdrêč 2, êlan 10 truh kơ 11. Snăn klei kâo čiăng pŏk mblang hlăm tlam anei leh anăn hơ̆k mơak kơ jih jang ƀuôn sang, hơ̆k mơak snăk kơ jih jang ƀuôn sang anak mnuih drei. Vui mừng lớn cho muôn dân. Anăn drei dlăng Luca đoạn 2 câu 10, câu 11. Anei tui dlăng mbĭt. Dĭng buăl jăk lač kơ diñu: Đăm huĭ ôh, kyuadah nĕ anei, klei hưn kơ diih mâo klei mrâo mrang jăk jing klei hơ̆k mơak snăk truh kơ jih jang phung ƀuôn sang. Kyuadah hruê anei, hlăm ƀuôn Đawit arăng kkiêng leh kơ diih sa čô pô bi mtlaih jing Krist Khua Yang. Anei yơh jing klei dĭng buăl Aê Diê nao hưn kơ phung găt biăp. Si ngă ñu lač ah. Anei jing klei mrâo mrang jăk, klei mrâo mrang jăk snăk, leh anăn klei mrâo mrang prŏng jăk snăk. Anei yơh hlăm tlam kkiêng tal êlâo. Anei jing klei hơ̆k mơak brei, klei mrâo mrang jăk hơ̆k mơak brei kơ jih jang mnuih drei. Snăn, leh anăn Aê Diê, ƀuôn ala mtao Aê Diê ñu hưn thâo kơ klei anei, si ngă ñu lač ah. Anei jing klei hơ̆k mơak snăk kơ jih jang mnuih drei, wăt kơ drei mdrŏng, wăt kơ drei ƀun, wăt kơ drei, wăt kơ phung thâo hră hĕ amâodah ăt msĕ mơh phung ƀuôn sang. Wăt kơ phung hđeh ăt msĕ mơh, wăt kơ phung mduôn, wăt kơ phung ƀuôn prŏng amâodah hlăm djuê ana čư̆ čhiăng, wăt kơ phung êkei, leh anăn wăt kơ phung mniê, leh anăn wăt kơ phung êngiê, amâodah phung arăng ktư̆ juă. Dŏ bruă ih ngă, ti anôk ih dôk. Anei yơh drei ƀuh anăn si ngă, klei mrâo mrang jăk kơ jih jang drei. Snăn, ai amâo mâo huĭ kơ diih dôk amâodah ti ngŏ amâodah čar kơ yŭ hĕ. Diih dôk phung msĕ si amâodah thành phần bảo thủ amâodah cấp tiến hĕ. Khua Yang Yêsu kkiêng, anei yơh klei mrâo mrang jăk kơ jih jang anak mnuih drei. Anei yơh asăp iêu, asăp hưn dơ̆ng mơ̆ng ƀuôn ala mtao Aê Diê brei kơ jih jang mnuih drei. Anei yơh asăp ƀuôn ala mtao Aê Diê hưn brei kơ jih jang mnuih drei si ngă. Khua Yang Yêsu kkiêng, anei yơh jing klei Aê Diê brei. Anei yơh jing klei hơ̆k mơak jăk snăk leh anăn klei hơ̆k mơak prŏng kơ jih jang mnuih drei. Snăn. Anăn mâo sa čô mniê hlăm hruê Giáng sinh, Noel, anăn ñu nao jak ba anak ñu nao blei mnơ̆ng. Mông anăn leh anăn truh kơ anôk sang mnia leh anăn ñu blei mnơ̆ng leh anăn anak ñu ƀuh yơh msĕ si rup búp bê anăn. Anăn anak ñu čiăng snăk rup búp bê anei, čiăng amĭ ñu blei. Ƀiădah ai amĭ ñu amâo blei ôh. Ñu hia snăk yơh. Amĭ ñu juh leh anăn kăn dưi. Anăn mâo sa êkei mduôn nao găn ti anăn. Êkei mduôn lač, ya ngă ih hia anăn? Lač, êmuh amĭ ñu, ngă ih hia anăn? Anăn ñu lač kyuadah ñu čiăng búp bê anei. Anăn kâo mâo leh búp bê kơ sang dih. Ƀiădah ñu ăt čiăng mơh. Anăn, êkei mduôn anăn juh ñu hŏng ƀañ. Ƀiădah kăn ñu gưt mơh, ñu ăt hia nanao. Leh anăn hia klŭng, hia klŭng anăn amĭ ñu lač kơ ñu ƀơ sang leh anăn búp bê siam hĭn kơ anei leh anăn ênoh búp bê anei leh anăn 2 êbâo đuč. Ƀiădah anăn ti sang leh anăn siam hĭn. Ƀiădah anăn, sa čô anak ñu hđeh hia klŭng, hia klŭng leh anăn amâo mâo kgŭ ôh. Anei yơh rup, bi êdah rup kơ anak mnuih pô. Si ngă lĕ, kyuadah Aê Diê lač snei, klei kkiêng kơ Khua Yang Yêsu trŭn hriê, anei yơh jing klei Aê Diê blei prŏng snăk kơ anak mnuih drei. Amâo mâo hŏng mkă ôh, amâo mâo thâo wĭt lač ôh, tui hlue klei blŭ mnuih. Anei yơh klei Aê Diê brei kơ jih jang anak mnuih pô, ƀiădah anak mnuih pô tui tiŏ ñu pia msĕ si ám ảnh ya dŭm mta klei anak mnuih pô čiăng tui duah anăn. Dŏ anak mnuih pô čiăng mâo djăl, dŏ anăn hĕ anak mnuih pô tui duah. Leh anăn anak mnuih pô tui duah dŏ mrâo, leh anăn ñu hđăp yơh. Msĕ si jih jang mnơ̆ng anăn amâo mâo dôk nanao ôh. Jih jang mnơ̆ng anak mnuih pô tui duah lĕ ñu srăng hđăp. Ƀiădah bi klei Aê Diê brei kơ dơ̆ng ƀuôn ala mtao Aê Diê lĕ si ngă. Anei jing klei Aê Diê brei dơ̆ng ƀuôn ala mtao si ngă. Anei jing klei brei yuôm leh anăn prŏng snăk. Anăn drei lŏ bi hdơr msĕ si drei dleh msĕ si anôk arăng bán đại hạ giá anăn, anôk arăng čhĭ mnơ̆ng lah. Anôk čhĭ ênoh ñu pia arăng juă ênoh anăn. Lu mnuih nao blei mnơ̆ng leh anăn arăng dăp dăp pruê̆ snăn. Tinăn leh anăn lu mnuih nao leh anăn arăng blei ênoh ƀiă đuč, msĕ si 29 đôla đuč. Arăng mă blei mnơ̆ng anăn, mnơ̆ng arăng čhĭ anăn. Ƀiădah đa đa leh anăn amâo uêñ hruê ôh, kpĭ kpĭt, đa đa lĕ buh, đa đa juă lin, đa đa truh kơ mâo klei djiê, kyuadah arăng blei ktư̆ juă jing kniă kniêt đei, arăng čiăng mă blei mnơ̆ng. Anăn yơh arăng ñu pia anăn plah mlông čiăng mâo dŏ arăng, tui duah dŏ arăng blei anăn. Arăng amâo uêñ ôh, arăng kpĭ kpĭt dưn mơh. Anei yơh drei tui tiŏ ñu pia kơ mnơ̆ng ƀiă ênoh, mnơ̆ng adôk jai bhiâo. Ƀiădah drei bi mĭn lăng. Dŏ anăn ñu amâo mâo bi wĭt kơ klei đăo drei ôh. Anei. Leh anăn drei ƀuh leh anăn dơ̆ng mơ̆ng phŭn dô truh kơ ñu 20 thŭn, jih jang dŏ anăn lĕ si ngă? Arăng srăng bhĭr ƀơi djah yơh dŏ anăn. Anăn, klei Aê Diê brei dơ̆ng mơ̆ng ƀuôn ala mtao Aê Diê brei kơ drei lĕ si ngă? Anei jing prŏng, brei kơ jih jang mnuih drei. Anăn klei êmuh kơ drei lĕ, năng ngă klei anei lĕ jing prŏng leh anăn yuôm kơ jih jang mnuih drei, leh anăn ñu jăk snăk kơ jih jang mnuih drei, năng ngă lĕ? Năng ngă lĕ? Năng ngă klei anei jing brei kơ jih jang mnuih drei? Wăt kơ drei ƀuôn sang, wăt kơ djăp djuê ana, wăt kơ čar Việt Nam, wăt kơ Campuchia, wăt kơ Ấn Độ. Djăp čar mkăn lĕ čiăng sơăi kơ klei Aê Diê brei, anei jing klei hơ̆k mơak prŏng snăk. Anăn anei lĕ ba lý do năng ngă klei jăk mơak prŏng anei, anăn kâo ba hưn kơ jih jang, tlâo lý do năng ngă drei lač klei anei jing klei hơ̆k mơak prŏng, leh anăn klei hơ̆k mơak jăk snăk, năng ngă lĕ? Ti ƀiădah drei tŭ mă klei Aê Diê brei, kơ klei kkiêng kơ Khua Yang Yêsu pô bi mtlaih, brei klei hdĭp kơ anak mnuih drei. Snăn tlâo lý do anei. Tal sa lĕ, anăn drei bi hdơr, leh anak mnuih pô ngă soh lĕ si ngă klei truh kơ anak mnuih pô? Anak mnuih pô đuĕ ƀuôn ala mtao Aê Diê. Bi kbưi hŏng Aê Diê. Anăn Ađam hŏng Êwa si ngă? Ñu huĭ kơ Aê Diê, si ngă ñu ngă? Ñu đuĕ dăp. Snăn yơh. Mơ̆ng klei soh anak mnuih pô si ngă? Anak mnuih pô huĭ kơ Aê Diê. Anak mnuih pô bi kbưi pô hŏng Aê Diê. Amâo čiăng hmư̆ ôh tơdah asăp Aê Diê iêu, msĕ si Ađam. Ađam ñu dêč đuĕ, Ađam ñu nao đuĕ dăp. Anăn, ƀiădah, anăn drei ƀuh anak mnuih pô dlăng kơ Aê Diê lĕ si ngă? Msĕ si phung ksiêm dlăng, police, cảnh sát anăn. Drei huĭ yơh, msĕ si drei đĭ ƀơi êlan lah. Drei đĭ êdeh, tơdah ƀuh phung ksiêm dlăng cảnh sát lĕ anăn giao thông lĕ si ngă? Drei srăng huĭ anei, drei ƀar ƀar ai tiê drei. Anăn anak mnuih pô huĭ hĭn kơ Aê Diê, ƀiădah huĭ kơ Aê Diê lĕ anak mnuih pô huĭ hĭn. Năng ngă lĕ? Kyuadah klei soh. Anăn drei dlăng hlăm hdruôm hră Yôhan, ƀiădah si ngă kơ klei Khua Yang Yêsu ñu hriê si ngă? Anăn drei dlăng hdruôm hră Yôhan kdrêč 14 êlan 6 êlan 7. Yôhan kdrêč 14 êlan 6 êlan 7. Ñu lač kơ drei snei. Giăng đoạn 14 câu 6 câu 7. Drei dlăng mbĭt. Si ngă Khua Yang Yêsu lač ah? Yêsu lač kơ digơ̆, kâo jing êlan, klei sĭt nik leh anăn klei hdĭp. Amâo mâo pô dưi nao kơ Ama knŏng hŏng kâo. Tơdah diih thâo kral leh kâo, diih thâo kral leh Ama msĕ mơh. Dơ̆ng mơ̆ng anei kơ anăp diih thâo kral ñu leh, leh anăn diih ƀuh ñu leh. Snăn Khua Yang Yêsu ñu lač leh si ngă? Si ngă ñu lač? Kâo jing êlan. Leh anăn klei sĭt nik leh anăn klei hdĭp, anăn brei kơ anak mnuih pô wĭt kơ Aê Diê Ama. Snăn Khua Yang Yêsu ñu yơh pô ba êlan. Anak mnuih pô lŏ plăk wĭt kơ Aê Diê Ama. Brei drei lŏ wĭt kơ Khua Yang Aê Diê. Anăn yơh. Anei yơh klei hơ̆k mơak prŏng snăk anei. Leh anăn drei ƀuh leh anăn kyuadah Aê Diê srăng phat kđi yơh. Anăn anak mnuih pô huĭ. Ƀiădah anei klei hơ̆k mơak lĕ si ngă? Anak mnuih pô amâo lŏ huĭ ôh, kyua năng ngă? Amâo lŏ čiăng huĭ ôh, kyua năng ngă lĕ? Klei Khua Yang Yêsu ñu trŭn hriê, ñu răng kriê kơ ñu. Anăn anei jing ñu ba êlan drei lŏ wĭt kơ Aê Diê Ama. Drei lŏ wĭt kơ Aê Diê. Anăn anei, anei drei ƀuh klei anei lĕ si ngă? Dơ̆ng mơ̆ng Khua Yang Yêsu yơh brei lŏ plăk wĭt kơ Aê Diê. Snăn đăm brei drei lŏ huĭ ôh. Anei. Đăm drei lŏ bi kbưi hŏng Aê Diê ôh. Anăn drei lăm lŏ dlăng hdruôm hră Hêbrơ kdrêč 10, êlan 19 truh kơ 22. Hdruôm hră Hêbrơ. Hêbrơ đoạn 10 câu 19 đến 22. Ƀuh lĕ. Ơ phung ayŏng adei, kyuadah drei mâo klei jhŏng mŭt hlăm adŭ doh jăk hĭn kyua êrah Yêsu. Hŏng êlan mrâo leh anăn klei hdĭp ñu pŏk leh kơ drei găn čhiăm păng, si tô hmô, êlan asei mlei ñu pô, leh anăn kyuadah drei mâo sa čô khua ngă yang prŏng răng kriê sang Aê Diê. Brei drei nao giăm Aê Diê hŏng ai tiê sĭt suôr, hŏng klei thâo sĭt mơ̆ng klei đăo, ai tiê drei bi doh leh mơ̆ng ai tiê kpă jing jhat leh, leh anăn asei mlei drei rao hŏng êa doh. Anăn drei amâo lŏ huĭ ôh anei, kyuadah mâo Khua Yang Yêsu ñu djiê brei kyua klei soh drei. Anăn đăm drei lŏ huĭ ôh, drei nao găn kyua asei mlei ñu jing pô ngă yang. Ñu jing khua ngă yang kơ drei. Ñu pô pap brei klei soh drei. Hŏng êrah ñu pô bi mdoh brei. Snăn yơh, jih jang phung ayŏng adei đăm lŏ huĭ ôh, brei drei jhŏng nao kơ giăm Aê Diê, brei drei tŭ mă Khua Yang Yêsu. Kyua êrah ñu yơh pô ñu djiê kyua klei soh drei. Anăn, anei yơh jing klei mrâo mrang jăk snăk, klei mrâo mrang prŏng, ñu jăk kơ jih jang diih leh anăn jih jang phung dôk hmư̆. Anăn yơh tal sa anei, anei jing lý do tal sa anei, kyuadah Khua Yang Yêsu ñu brei, Aê Diê ñu brei Khua Yang Yêsu hriê, bi êlan kơ drei lŏ wĭt kơ Aê Diê Ama, ñu amâo mâo phat kđi drei ôh. Tal dua lĕ, lý do thứ hai, tal dua lĕ si ngă, lý do tal dua si ngă? Ñu amâo lŏ čiăng bi kmhal klei soh drei ôh. Ñu amâo lŏ bi kmhal klei soh drei ôh. Anei yơh jing klei hơ̆k mơak. Klei mrâo mrang jăk hơ̆k mơak anei jing: ñu amâo lŏ bi kmhal ôh hlei pô đăo kơ ñu anei. Kyuadah anăn ngă, kyuadah hlăm klei Aê Diê blŭ lač leh si ngă? Jih jang anak mnuih pô leh anăn klei soh lĕ, ênoh mơ̆ng klei soh jing klei djiê. Leh djiê leh si ngă? Aê Diê lŏ bi kmhal dơ̆ng. Anăn lu mnuih lač anăn djiê dưn mơh, amâo uêñ ôh. Kyuadah djiê lĕ leh yơh drei lač. Ƀiădah si ngă lĕ? Leh djiê lĕ amâo djŏ leh ôh, kyuadah sa hruê adei jih jang mnuih pô srăng lŏ hdĭp. Hlei pô hdĭp, hlei pô đăo hdĭp hŏng klei mâo klei bi mtlaih, ƀiădah hlei pô amâo đăo ôh, hlei pô hngah kơ Anak Aê Diê pô brei anăn si ngă? Aê Diê srăng phat kđi, leh anăn anak mnuih pô srăng dôk ti anăp jhưng mtao Aê Diê yơh kơ klei phat kđi, anei yơh, anak mnuih pô srăng hưn yơh kơ klei soh, kơ klei jhat. Si ngă, ih tuôm ăl ung ih mơh hĕ, ih tuôm ăl mô̆ ih mơh hĕ, ih tuôm blŭ jhat kơ pô anei pô dih mơh hĕ? Mông anăn hĕ anak mnuih pô srăng wĭt lač, srăng hưn jih hruê phat kđi. Anăn hĕ klei phat kđi hruê huĭ snăk. Anăn hdruôm hră Mathiơ kdrêč 5 êlan 22. Mathiơ đoạn 5 câu 22. Mathiơ đoạn 5 câu 22. Anăn drei tŭ dlăng hdruôm hră Mathiơ kdrêč 5 êlan 22. Drei ƀuh leh. Ƀiădah kâo lač kơ diih, hlei pô ăl kơ ayŏng adei ñu srăng năng kơ klei phat kđi, hlei pô lač raka kơ ayŏng adei ñu srăng năng jao kơ êpul khua phat kđi, hlei pô lač ih khŏ srăng năng kơ war apui. Drei lač mă, drei pia mă ih khŏ hĕ, mâo dah ih mluk hĕ, năng hŏng klei phat kđi leh. Anei jing drei srăng hưn ti anăp Aê Diê. Anăn drei huĭ mơ̆ hĕ kơ klei phat kđi anei hă? Drei huĭ mơ̆ hĕ kơ klei phat kđi ti anăp jhưng mtao Aê Diê hă? Leh anăn jih jang ñu pia bruă bi êdah mâo dah amâo êdah ôh, drei srăng hưn jih ti anăp mtao phat kđi, ƀuôn ala mtao Aê Diê. Si ngă drei srăng ngă? Leh anăn jih jang mnuih pô srăng hmư̆ ai klei drei hưn. Leh anăn jih jang adiê, phung adiê, arăng srăng hmư̆ ai kơ klei jhat anei. Klei jhat anei si ngă? Srăng hưn jih mông anăn. Bi êdah jih mông anăn. Truh mông anăn si ngă? Lăn ala amâo lŏ dưi tŭ ôh anei, kyuadah klei drei ƀuh leh anăn klei soh. Ƀiădah si ngă? Klei Khua Yang Yêsu ñu kkiêng, klei Aê Diê brei anei si ngă? Ñu pap brei kơ drei. Anei yơh, ñu amâo lŏ mâo klei bi kmhal klei soh drei ôh. Drei dơ̆ng dlăng hdruôm hră Rôm kdrêč 8 êlan 1, Rôma đoạn 8 câu số 1. Rôma đoạn 8 câu số 1. Rôm kdrêč 8 êlan 1. Kyuanăn ară anei hin amâo lŏ mâo klei bi kmhal ôh kơ phung dôk hlăm Yêsu Krist. Amâo lŏ mâo klei bi kmhal ôh kơ klei soh, hlei pô đăo, hlei pô dôk hlăm Khua Yang. Snăn, anei yơh, dŭm čô mnuih drei lĕ tŭ mă leh klei mrâo mrang jăk anei ah? Dŭm čô drei tŭ mă leh? Anei jing klei hơ̆k mơak kơ jih jang drei. Dŭm čô drei đăo leh phung ayŏng adei ah. Dŭm čô drei đăo leh. Dơ̆ng drei tŭ mă Khua Yang. Klei Aê Diê brei anei, Aê Diê bi kmhal brei kơ drei leh. Ñu djiê brei kơ drei leh. Ñu amâo lŏ phat kđi ôh klei soh drei. Anei, anăn drei amâo lŏ huĭ ôh. Kyua Aê Diê pap leh klei soh drei. Anăn anei lŏ kơ jih jang phung ayŏng amai adei leh anăn jih jang phung drei dôk hmư̆ anei. Anei jing klei pap brei klei soh drei. Klei mơh kơ drei, si ngă drei bi mĭn hlăm, si ngă drei dôk hlăm Khua Yang Yêsu lĕ si ngă? Leh drei đăo kơ ñu, drei dôk hlăm ñu, si ngă drei ngă? Drei dlăng hdruôm hră 2 Kôrantô kdrêč 5 êlan 17. 2 Kôrantô kdrêč 5 êlan 17. Si ngă dôk hlăm Khua Yang? Kyuanăn, tơdah sa čô dôk hlăm Krist, ñu jing mnuih hrih mrâo leh, mnơ̆ng hđăp êgao tuč leh, nĕ anei, jih jang mnơ̆ng jing mrâo leh sơăi. Anei jing hlei pô đăo tơ Khua Yang lĕ si ngă? Ñu hdĭp hlăm Khua Yang lĕ si ngă? Leh ñu đăo leh ñu hdĭp hlăm Khua Yang. Si ngă ñu hdĭp lĕ? Ñu êbat tui hlue Khua Yang. Ñu sĭt suôr hŏng Khua Yang. Ñu amâo lui Khua Yang ôh. Ñu amâo lui klei kkuh mpŭ ôh. Ñu amâo lui klei hriăm klei Aê Diê blŭ ôh. Anei jing drei dôk hlăm Khua Yang. Anei yơh. Drei ƀuh anăn lĕ si ngă, klei mrâo mrang jăk snăk, klei mrâo mrang jăk, leh anăn klei mrâo mrang prŏng snăk. Ti ƀĭl drei tŭ mă klei anei lĕ si ngă, drei amâo lŏ mâo klei phat kđi ôh. Anei, drei mâo klei pap. Aê Diê amâo lŏ bi kmhal klei soh drei ôh. Drei čiăng tŭ mă ngay mông anei yơh, brei drei tŭ mă, Aê Diê srăng pap brei kơ jih jang phung drei, phung drei dôk hmư̆. Anăn yơh tal dua lĕ si ngă? Tal dua lĕ Aê Diê ñu amâo lŏ bi kmhal ôh. Anei jing si ngă? Klei mrâo mrang jăk snăk leh anăn prŏng kơ jih jang phung drei. Tal tlâo lĕ si ngă? Drei dlăng hdruôm hră Galati kdrêč 4 êlan 4 truh kơ êlan 7. Tal tlâo lĕ si ngă? Lý do klei mrâo mrang jăk prŏng snăk. Tal tlâo lĕ si ngă? Galati kdrêč 4 êlan 4 truh kơ êlan 7. Kdrêč 4 êlan 4 truh kơ êlan 7. Ƀiădah tơdah hruê bi kčah truh leh, Aê Diê tiŏ hriê Anak ñu, brei sa čô mniê kkiêng, čiăng kơ ñu dôk hdĭp ti gŭ klei bhiăn, čiăng bi tui phung dôk ti gŭ klei bhiăn, čiăng kơ drei dưi mă tŭ klei brei jing anak rông ba. Leh anăn kyuadah diih jing phung anak, Aê Diê tiŏ hriê leh Yang Mngăt Jăk Anak ñu dôk hlăm ai tiê drei. Lač, Aba, Ama, snăn hŏng klei Aê Diê pap, ih mâo klei jing hlŭn ôh, ƀiădah jing anak, leh anăn tơdah ih jing anak, ih jing mơh pô dưn ngăn. Anei yơh jing yuôm tal tlâo anei si ngă. Drei amâo lŏ huĭ ôh. Aê Diê amâo lŏ bi kmhal ôh klei soh drei anei. Tal tlâo anei si ngă? Ñu yap drei jing anak ñu. Anei yơh. Anăn mâo klei đăo mkăn kkuh mpŭ leh anăn drei yap anak mnuih pô yap ama lĕ, ai amâo mâo ôh anei. Knŏng hlăm klei Aê Diê blŭ anei, drei đăo kơ Aê Diê, drei jing anak ñu. Anei yơh klei hơ̆k mơak jăk snăk anei. Anei. Anăn anei jing, drei ƀuh mâo klei tŭ dưn hĭn. Kyuanăn ngă, drei mâo Aê Diê yuôm, ñu prŏng, ñu mâo klei knhâo, ñu mâo klei myang, ñu mâo klei drưh kơang, ñu mâo klei dưi, leh anăn ñu prăp êmiêt, ñu srăng brei kơ drei pô dưn kơ mnơ̆ng ñu mâo anăn. Knŏng si ngă drei ngă, si ngă drei ngă? Drei jing anak ñu, si ngă drei ngă? Si ngă drei ngă? Brei drei akâo anei, brei drei akâo kơ ñu. Kyua ñu jing Aê Diê Ama kơ drei. Anăn, dŏ drei čiăng, ñu srăng brei kơ drei hŏng klei drei akâo kơ ñu anei. Anăn drei dlăng hdruôm hră Mathiơ, sĭt drei jing anak ñu, brei drei mâo klei akâo. Hdruôm hră Mathiơ kdrêč 7 êlan 7 ñu lač, kdrêč 7. Mathiơ đoạn 7 câu số 7. Akâo wĕ, leh anăn arăng srăng brei kơ diih. Duah wĕ, leh anăn diih srăng ƀuh, khŏk wĕ, arăng srăng pŏk kơ diih. Snăn, anăn brei drei tui duah wĕ, drei srăng ƀuh anei. Ƀiădah drei amâo tui duah ôh, drei amâo akâo ôh, si drei thâo mâo anei? Anăn drei jing anak Aê Diê. Anăn Aê Diê brei akâo, brei tui duah, anăn kơh drei srăng mâo anei. Anăn yơh klei brei Aê Diê prăp êmiêt brei kơ drei, ƀiădah drei jing anak ñu drei akâo mơh. Anei jing klei yuôm kơ drei. Ñu srăng brei mnơ̆ng dưn kơ drei, mnơ̆ng tŭ dưn kơ drei, kơ mnơ̆ng klei drei akâo. Anăn drei lŏ dlăng hdruôm hră Yôhan kdrêč 1 êlan 12. Giăng đoạn 1 câu số 12. Giăng đoạn 1 câu số 12. Kdrêč 1 êlan 12. Drei tui dlăng. Ƀiădah hlei pô jum ñu, si tô hmô hlei pô đăo kơ anăn ñu, ñu brei kơ mnuih anăn klei dưi jing anak Aê Diê. Anăn yơh, drei ƀuh lĕ si ngă, anei jing klei yuôm bhăn kơ hlei pô đăo kơ ñu lĕ si ngă, jing anak Aê Diê. Anei jing klei mrâo mrang jăk prŏng snăk. Anei jing klei hơ̆k mơak kơ grăp čô hlei pô đăo kơ Aê Diê, jing anak ñu. Drei dlăng hdruôm hră Êphêsô kdrêč 1, êlan 17 truh kơ 19. Êphêsô kdrêč 1, êlan 17 truh kơ 19. Kâo akâo kơ Aê Diê Khua Yang drei Yêsu Krist, Ama klei guh kơang, srăng brei kơ diih ai mĭn mngač leh anăn bi êdah čiăng thâo kral ñu, čiăng kơ ală ai tiê diih jing mngač, snăn kơh diih dưi thâo ya klei Aê Diê čang hmăng diih mâo kyua klei ñu iêu diih leh, ya jing klei mdrŏng, klei dưn ngăn guh kơang ñu hlăm phung doh jăk. Leh anăn, ya klei dưi prŏng, amâo dưi klă ôh hlăm drei phung đăo, tui si klei myang prŏng ñu. Anei jing drei ƀuh klei Aê Diê ƀuăn kơ drei. Anei jing klei dưn ngăn ñu. Ñu brei kơ jih jang hlei phung đăo. Hlei phung jing anak ñu, hlei phung đăo, srăng dưn dŏ mnơ̆ng ñu Aê Diê ñu prăp leh. Snăn yơh, kyuadah drei ƀuh Aê Diê ñu mâo si ngă, jih jang mnơ̆ng hlăm adiê jing dŏ ñu sơăi. Leh anăn mnơ̆ng hlăm lăn ala Aê Diê ñu brei kơ drei, ñu pia ya dŏ ñu leh, ñu srăng brei yơh kơ mnuih drei. Anăn yơh klei dưn ngăn ñu, anăn jing klei drei ƀuh leh anăn hlăm anăn mâo klei myang ñu brei kơ hlei phung đăo. Anăn yơh, anei jing klei myang Aê Diê ñu mâo klei prŏng kơ ñu srăng brei kơ hlei phung đăo anăn yơh. Snăn, si ngă drei srăng ngă phung ayŏng adei, drei ƀuh leh anăn yơh. Si ngă drei srăng ngă hŏng klei Aê Diê brei kơ jih jang drei mông anei ah, hlăm tlam anei? Si ngă drei srăng ngă? Anăn, tal sa lĕ drei amâo lŏ huĭ ôh kyua anăn ngă. Aê Diê ñu bi kmhal brei kơ drei leh. Tal dua lĕ si ngă? Drei amâo lŏ tŭ klei phat kđi ôh knhal tuč anăn yơh. Anei jing drei amâo lŏ mâo klei phat kđi ôh hlăm hruê knhal tuč. Leh anăn si ngă? Ñu pap brei kơ drei. Leh anăn drei jing anak Aê Diê. Anei jing klei tŭ dưn. Si ngă drei srăng ngă hŏng klei hơ̆k mơak anei ah? Si ngă drei srăng ngă? Klei mrâo mrang jăk prŏng snăk. Si ngă drei srăng ngă? Drei tŭ mă yơh. Kyuadah anei jing klei jăk snăk kơ drei. Amâo mâo pô dưi bi mtlaih drei ôh. Knŏng Aê Diê ñu dưi pap brei, pap brei klei soh drei. Leh anăn drei đăm lŏ huĭ ôh. Ñu amâo lŏ bi kmhal drei ôh. Ƀiădah hlei tơdah drei đăo, anăn ñu amâo lŏ mâo klei bi kmhal ôh. Drei srăng jing anak ñu. Leh anăn drei srăng dưn ngăn ñu. Anăn yơh klei yuôm bhăn klei hriăm tlam anei. Snăn mâo sa čô mniê ñu wĭt mă bruă, klei arăng yăl dliê. Mâo sa čô mniê ñu wĭt mă bruă hlăm anôk ñu mă bruă. Leh anăn ñu đĭ êdeh, leh anăn ñu kbiă đuĕ anôk ñu mă bruă. Snăn, anăn ñu dlăng ti tluôn lĕ mâo sa boh êdeh, ñu prŏng snăk. Tui tiŏ ti tluôn ñu đĭ êdeh anăn, êdeh prŏng snăk. Ñu huĭ, anăn ñu dač. Ñu dač leh anăn êdeh anăn lŏ tui tiŏ giăm hĭn jai mơh. Hnơ̆ng ñu đuĕ pral, êdeh anăn lŏ tui tiŏ pral hĭn mơh. Leh anăn ñu nao hlăm weh êlan prŏng mtam yơh. Kyuadah ñu čiăng bi găn hĕ êdeh anăn tui tiŏ. Ƀiădah êdeh anăn lŏ tui tiŏ giăm ñu jai mơh. Leh anăn ñu dlăng, ñu huĭ jai mơh. Êdeh anei ñu tui tiŏ anăn, leh anăn ñu bi băng kơ anôk arăng čhĭ êa săng anăn. Ñu mŭt tinăn.